Angu mbuhanggu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta mbuhang parongunya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. O Miri mapadikanya na awang dang na tana dang mbu ndaba na ihina ka. La rehi nahu mbuhang ma parongunya na pulung na makapipi kama la luri ma hulud-huludu. Papurukinya na Ngahu Matua. Amin. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu nahu rukuna pahandiarangu lai Miri. Weling la Kawunga Korinitu kawudu 2 ndalar 1 lupa la ndalar 10. Na papatandanda jia duyaka na ndalar 5, ba wana: Na pawaimi la Karitu, ka ambu na palatangu la mahi tau. Taka ka na palatangu la kuaha nai Ala. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Ninya na hau bidi mini na mapangga, hi na kanabu. Untung ba na kanabu na sempat pa apa la ai la hingi anda, hi nda na kanabu la jurang. Dira mangadat ya dang na apa pahamnya na pingi ai. Kanadu jaka na pahalanya, kanabu nanyaka la jurang. Na hamayang lai Miri ka na selamat, ka na malundung. Wana la cerita nuna, ningu suara na mawananya: Pahalanya na limamu weling la pingi ai nuna, nyungga Miri na mandula kau, na matolong kau. Na bidi mini yena, nda na bihu pa pahalanya na lima weling la pingi ai nuna. Nyuna nda na parhaya, jaka na pahalanya na limana, na malundung ma una, na selamat ma. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Tanumbu di nyuta la lurinda ya. Hama na kawai na bidi mini. Nyuta, ya, ta andal ya na pingu wikinda, na kaparunda nyuta. Na pingunda na marihi hamu, wanda duka. Dang na pingunda, nda ta ngalanya na anda la dalu hanggandanya na maharui la lurinda. Nyuta nda ta wuanya pangia i Ala. Ta rihi apa ma yapa na papikirunda dang na pingunda nyuta. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La Kawunga Korinitu 2 ndalar 5 wana: Nyuta ta pahandiarang lai Ala. Nda jia na pingunda nyuta tau. Mala wa nyuta kata pahandiarang manu lai Miri. Kata ambu jaga eti ruku na pingunda. Nggara bali apa na pahangganda la luri, kata handiarang manu la Mirinda. Amin. Mala kata hamayang. Miri, hala ma yaka parongunya na pulung, kapipi ari kama. Mata wa la luri ma, la dalu hangga manya na maharui, ka ma handiarang manu lai nyumu. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu ana pulung nai Miri. Ambu marumba dunya pa like ya, subscribe dan